Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate gaham? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Nin day kaŋ go ga iri guna, ni wane wandiya din kaŋ go ga ni ce, kaŋ ni si ba fu borey ma bay hala a go ga ni ce, to hunkuna iri kande araŋ se solution. Wala binde nin, ni wane arwaso din kaŋ go ga ni ce, ni wane selleero go ni wane corey kambe ra, wala binde ni wane hannisiney kambe ra, ni si ba boro kulu ma décrocher a se kaŋ ni ka nin. Wala binde hala ni maygida no go ga ni ce, ni maygida da ni se, ni si ba boro kulu ma sambu a se kaŋ ni ka nin. Wala binde ni wane arwaso, wala binde ni wane wandiya day, araŋ kulu, boro kulu gonda boro kaŋ da a go ga ni ce, a si ba boro kulu ma décrocher a se kaŋ ni ka nga. To, inshallah, hunkuna iri kande araŋ se fondo kaŋ araŋ gana. Ba ni selleero go boro fo kambe ra, ni ga hin ka liimora nd'ey kaŋ boro kulu no si hin ka ni décrocher kaŋ ni ka nin, kaŋ manti ni kuukandi yaŋ. Iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da ni mana naanu s'abonner, da TikTok ra ni go ga iri wane video guna, ni ma guna neewo beene ni ga di hantum kayna ciray fo go no, ma naana ni se, ni ma ka ne boro bine izo ni do ma naanu, ni ma video partager boro hinka hinza se. Da Irkoy te YouTube ra ni go ga iri wane video guna, ni ma guna neewo ni ga di nangu kaŋ i ga ne ni se s'abonner, hantum ciray wala i kwaaray wala i bi, ni ma naanu. Da ni naanu ni ga di a kande oplezo, oplezo ni naanu, kaŋ manti ni kuukandi yaŋ. Iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, sohõ iri ga furo iri wane video ra. Sohõ application fo no iri ga goy wo-din te nd'a. Sohõ iri ga furo iri wane Google Play Store ra ka application wo télécharger. Da iPhone no go ni se, ni ga furo ni wane App Store ra. No, ay mana essayer iPhone boŋ, zama ay sinda iPhone, amma Android koy iri nda araŋ iri ma furo iri wane Google Play Store ra. Da ni gonda iPhone, ni ga hin ka koy ka essayer ka maayo hantum noodin ka di hala ni ga di a, inshallah. Ok, masha Allah, sohõ iri ma koy iri wane Play Store. Mate kaŋ cine araŋ ga di iri wane Play Store ne, ya-cine iri ma furo a ra. Ba Play Store ra, a ga hin ka te da ni koy application télécharger, a ga hin ka kande ni se, ya-cine mate kaŋ cine application wane linya iri ga ni gisi araŋ se no, zama da ay na maayo hantum a mana kande ay se. Amma linya iri ga ni gisi araŋ se iri wane description wo boŋ, nga ne wane ya-cine. Sohõ iri ma daŋ a ma koy. Araŋ ga di, a ga hin ka kande ni se mate kaŋ cine a go ga kande ay se wo ya-cine. Sohõ iri ma koy application wo do. Araŋ di application wo, da i na maayo hantum noodin, a si ka bumbo no sam-sam. Araŋ di wala? Amma sohõ mate no iri ga te? Sohõ iri ga fatta neewo, poster, nangu kaŋ da boro na naanu, en même temps a ga kande nin Google Play Store ra ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, application wane linya ne. Araŋ wo ga di a iri wane comment section wo boŋ, wala binde description wo boŋ, inshallah. Sohõ mate no iri ga te? Alal misaali, iri ga ka, nga ne, iri ma naana boŋ ya-cine. Za iri to ka naana boŋ ya-cine, a ga kande iri wane Google Play Store ra. Araŋ di application wane haya ne, amma da iri koy ka maayo nda hantum ya-cine, iri di a mana ni cabe. Amma ni ga di, a ga hin ka te da ni furo a ra ka ne ni ga ni télécharger, a ga cabe ni se ya-cine, neewo kaŋ ni go ga di hantum cire do. A ga hantum ni se, "This app, it is not available for your device because it was made for a old version of Android." A ga hin ka te a ga cabe ni se ya-cine. Da a cabe ni se ya-cine, mate no ni ga te? Linya din kaŋ iri gisi din, ni ga ni copier, ni ga ni copier ya-cine. Sorry, iri ma koy ka ni copier. Da ni na copier ya-cine, alal misaali no iri go ga te araŋ se. Da ni na copier ya-cine, sohõ mate no ni ga te? Ni ga fatta, ni ma ka ni wane Google Chrome ra ya-cine. Za ni to ka ka ni wane Google Chrome ra ya-cine, mate no ni ga te? Iri ma hin suuru hala a ma feeri iri se. Ok, masha Allah, ni ma ka neewo recherche do ya-cine. Da ni ka recherche do ya-cine, ni ma post. Za ni na post ya-cine, mate no ni ga te? Sohõ koy ni ma ka neewo. Ni ga application candi. Sorry. Araŋ ma hin suuru. Kala day suuru fa, video ga hin ka ku. Application no kande video ma ku yaŋo, manci iri ga ba a ma ku no. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di. Kala a ma ka hala neewo. Neewo kaŋ ni go ga di, nangu kaŋ a daŋ ni se neewo wano. Neewo me kulu ni ga ni tuusu. Ni ga noodin me kulu tuusu ya-cine. Mate kaŋ cine ni na tuusu ya-cine, ni ma fay da ya-cine day, ni ma naana recherche. Da ni naana recherche ya-cine, application wo ga ka ni se ya-cine. Sohõ ni ma guna neewo, ni ma guna neewo nangu kaŋ i daŋ ni se APK Modke. Wane wo, website wane ra no da ni koy ni ga du application wo. Araŋ ga di, ba Play Store ra a go no boŋ, amma iri wo, da a cabe ni se problème wo-din kaŋ dumi a cabe iri se, nga no ni ga te yaadin. Ok, masha Allah, da ni naana neewo ya-cine, en même temps website wane boŋ. A ga kande ni ya-cine, da a kande ni ya-cine, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se download, ni ga download hinne no. To, iri wo déjà iri na application wo télécharger, da français no ni wane selleero go, a ga daŋ ni se télécharger, a si ba ku gumo, en même temps a ga koy. A ga furo ni wane selleero, inshallah. Ok, hari banda kaŋ iri na télécharger ka ban, mate no iri ga te? Sohõ iri ma fatta, iri ma furo ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka application goy da. Alal misaali, nga ne ya-cine, iri furo a ra ya-cine. Za iri to ka furo a ra ya-cine, a ga kande iri se mo haray ya-cine. Sohõ i ma hin suuru hala a ma, da a kande ni se ya-cine, ni ma naana neewo allow, allow. Ni ma ka neewo setting pattern lock, ni ma naana, ni ma ka neewo nangu kaŋ a daŋ ni se done. A ga cabe ni se ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga daŋ clé kaŋ liimora din kaŋ ni ga ba, kaŋ ba ni selleero si ni kamba ra, ni selleero go ga gisi no nangu fo, boro fo, a go boro fo kamba ra, a go lock, bora ma si décrocher ni se. Bora ma si lambey ni décrocher. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka ka daŋ pattern wala password no ni ga ba, kulu kaŋ ni sambu. Sohõ iri ma ka ne, iri wo ma daŋ iri wane password ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Iri ma naana continue, iri ma ye ka daŋ koyne. Iri ma naana continue. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di a ga cabe iri se ya-cine, iri ma naana done. Sohõ da iri naana done, mate no iri ga te? Iri ga daŋ neewo nangu kaŋ a daŋ iri se add contact. Iri ma naana a boŋ ya-cine. Da iri naana a boŋ ya-cine, sohõ iri ma hin suuru. Araŋ ga di neewo plus ize fo go neewo beene, ni ma ka plus izo boŋ. Ni ma koy from phone contacts, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni wane liimora, sohõ iri ma hin suuru kayna. Iri ma hin suuru. Ok, zama talla no go application boŋ kaŋ manci neeranta no iri day. Free version no iri go ga day. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di a ga ka ni se ya-cine, sohõ mate no iri ga te? Iri ga ka ne iri ga fiizo ka liimora kaŋ iri ga ba. Iri ga essayer nda liimor fo sohõ. Sohõ iri ma liimora ma manti. Ok, masha Allah, liimor wane no sohõ iri ga ba iri ma essayer nda, iri ga ka iri ga ni cocher ya-cine. Da iri na cocher ya-cine, iri ma ka ne ganda nangu kaŋ a ga hantum iri se done. Da iri hantum done ya-cine, sohõ iri good to go. Sohõ iri ban, iri na application wo, iri na réglage wo kulu te ka ban. Sohõ mate no iri ga te? Sohõ iri ga koy application din boŋ, i ma i ce. Sohõ iri ma hin suuru, i ma koy ka i wane selleer fa za ka kande i ma i ce. Ok, masha Allah, sohõ iri ga koy ka essayer araŋ se, i ma di. Sohõ i ga te appel ka liimora ce. Ok. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, zama se iri go ga goy da screen recorder se, a si kande a. Amma da iri na screen recorder zumandi, en même temps a ga ka, a ga kaarum normal, insha Allah. Za ni ne ay se, zama se sohõ iri go ga écran recorder te se no, a wangu ka afficher ka cabe araŋ se. Amma insha Allah, za ni na te, da ni si ga screen recorder, a ga goy ni se normal, insha Allah. Ne no i ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.